Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Kanewe Wewewa. Toma nda ta rengepo ne li'ina Morida Maroba Yesu Kristu, meda kata madi'i patudu pagata, awalina Ngau Matua, kata waige sabaya da. Meda kata sabaya. Amama, ane na sorga dana, Amama, papande ma, oro ngarana Ana Manemu Maroba Yesu Kristu. O Mori, mamalangi langtakau, malala pakakowa ne kotoleka ma, O Mori, dukki nane bawa'i ko ma pagosa-gosa ma. Dau ro pande ki mawe, dau ro pawisi ki mawe. Taka kalu ate dasa ko muwe. O Mori, ne binane ngga'i kama tada mono kama rengera we li'i manowara, nunggu dimana. Ya ko ma pande ma pangeda, O Mori. Kama renge kongge ne li'i manowara mu, kama pawisi ama, kama pandege, mono kama rai ka dekerange, kama pakako ene ina, kalu katoleka eyama. Lima kata baya Mori, oro ngarana Ana Manemu Yesu Kristu, Kristu ta kukuta, bama sabaya. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parengenda ne lodo, deke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowana we, lunggu ina we. Kaduka waina Yesu Kristu. Tadeke waige wali na aka 1 Korintus, awuku aka 2, mata aka 1 dukina mata aka 5. Taka na patada mono paetanda na mata aka 2. Lunggu na we li'ina Morida. Mala kuwata bawe ga'i na, kanda kupande kangge apa-apa ne tilu, kaduka waina Yesu Kristu nati pawonda. Ole dadinggu pamanowarana Morida Maroba Yesu Kristu. Amangedana pata pawai, ga'i nangu na ata kana wai te takangge, pana nakulange ate danana. Ne pande papangeda awa'i na. Wa'i apa dukinge, ateki we, pana tenda kalua-luange. Wa'i apa etange, aya mangewa la papangeda. Wa'i kamo kaina apa tuda lao, patuda mainge, pana deke wi a pande ata wadeka. Budi papande, ga'i nangga kana pawesi we ne pakambu papangeda, bukuna papayaro. Ida pata pateki andua, amanandana, taka alauka pabeningona, ida ina we ne pateki. Inda-inda ki ida pata pateki, patuda lao, patuda mai. Ole dadinggu, kamate na Mori Maroba Yesu ponu wasu papadepa. Nyawe pateki, alauka beningona, patalarana pa'ama Rasul Paulus. Mala ne papangedana pa'ama Paulus, ne manowara nyaki dowe, awali mbarna Karitu ana Yala. Awali tagu mate, akedu tagu seda. Ambotonge, bawungange papangeda, ponu tana. Ne bakolenge manowara tilu ra daka ate, nyaki dowe, papawaraka we ne mbotona we jala. Ngau Eri, Maroba Ala. Na yawi pawesina pa'ama Paulus. Ana talarange ne li'i engge. Pa'ama Paulus, nda na wai kinge pata pateki apanggato ate ata, mono papangeda andoma, pawaida ata wadeka ratine. Kambuna we, ga'i nangu ate waida ata apawai, kanda na mene kange ne pande ata pia, taka kana menenge ne pawesi awali mbarna Yala. Nu dadi, na rape ata Katolika, arawiwi na tanda salipa, wali na katarina mono balenga na pabawe sambaya. Lakanda rai ko pungge ngarakua ata bodu, taka kana mapande we, ga'i nangu kalolo we manowara na Karitu. Na beningonge, na beningonge, a nyawe pateki ata apa tewai, a wungange patatole. Nyakowe a enga na papangeda dana, ngarakua atapeta, lango kana eka-eka we ngara gereja. Kaduka waina Yesu Kristu, parai kadekera. Parai kadekera tole, ka inda tambo domo kawadeka. Amin. Meda kata sambaya. Amama, a nina sorga, mamalangi langtakau, matada mono marenge bago di awa. Ayama papangeda, ayama papawesi. Ne pama pakako ene katoleka, ayama ka Mori. Kaduka waina Yesu Kristu, pawai te takama. Na luwangge, pama pakako ene ina ate wai ma, amarenge wa na ina ole takama a pamatiki. Pana patuda lao, patuda maini. Ne ina we ne pateki, kanyake pa taima dalam. Taka ne pata pateki, na luwangge banyawe, takana paina ma. O Mori, patada mono marenge pango, O Mori. Ga'ina ni, patane koma, kenana ma iya buwate, buwate. Jadi manawaramu, kama rewo-rewo kodi. Pama pakako ene ina, ina kone. O Mori, kuwa opi ma dengara kuana jala bokala. Oro ngarana Ana Manemu, Yesu Kristu, taku lisu taku kamu. Bama sabaya. Amin. Ole dadinggu, duka kina ne li'ina Morida parengenda ne lodo, nda bula kange like we, subscribe we mono paratunge, batalarange barna ole nda wadeka, ne bata talarange, paratunge ole kaibana batalarange ne li'ina Morida. Maringina.